Hello, phaidu phuanti. Hagra ha, ke hagra majang. Hagra lali. Ko, sibling dangbaba ko waling, ekdam wasin khayaba. Ke, ke, sung. Ile ke jila. Jing de, laispur khabo, mochebo dam giri re. Khungsel ning dam giri bani. Power giri kha, khungsel ha rang phaiya kha. Dau khu, khaisoro khichu thaibe ke jonji ba, chibule da jonji si. Jada wi ha, labh wi ha. Himanta Biswa Sarma ning riya ha, phrain ba se. Dimasarao khe ekdam bol sbai ba se, phrang khlai ba se. Odejang hajaola, sibling dangla, misab khrangla, burung khrangla, mufu khrangla, hunu khrangla, hola khrangla, ode jilaga. Da sase, khungsel ga sam khnaya, khungsel la, khungsel khe bupha da baosi. Hadam khe bupha baolaga dode, lugurao. Ang ule thidu. Bothor hamkhala mai matsi. To bothor la maithai tham le la ham nang. Wi maithai tham yaona la thiphiya, maithai slai langkha, du maithai ginde hamma kho, lugurao. Dang. Jan bol khe, jar khe, jar khe asala. Mane khe da sasi, khungsel khe da sasi. O, Guwahati Dispur khe, Himanta Biswa Sarma khe da sasi, Himanta Biswa Sarma de, naiya kha jing khe de riya kha. Phrain ba se. Bu leader khisin thip. Siam yam MLA buthu khisin risiba. Phuisa khisa khisa riba bisini thangmane. Jingna riya thi bisila, public la phrain ba sti. Party rok siman dep, pran thaoba dingba bisi. Election ha ko rohan ha phain sarka. Jing Dima hajo ke ha phain sar ro phuisa rohan ko, phuisa de ji bu da do. Dine lang tha sanang bu do de. Regional party ha, phuisa Sixth Schedule mthaoma. Sixth Schedule mthaoma, ko Dima Hasao mthaoma, hathan mthaoma. State maima. State maima nangdu, state maikha jing de jasima. Khungsel de phuisa maisima. State mai state jing de khungsel de phuisa phaiya kha. Ule thidu, lugurao, request khlaidu, juthai jamri kha.